Aha, Stéphanie, naka di fudi aluongi ngo luongo mare kumae ndi. Lembang'o marac, calo ke in itie jagor mi tic para ingeza? Boss, an aneno sende ubejwik dit i biro mwa e. Sende bejwik. Sende jwik ni nedi ma naka di sende bemedre ameda, kawono ledo ke kwongo bejwik ajwika nedi? In, ang'o, kudi kebed ior jurutic peri no gikebe giwok woko. Lembe ne nia sende bejwik jwik kakandre dit. Nen nia ikewo mi kewo nindo meni, beno ve aloka aloka moko tye kum lemb sende. An aneno sende becaku jwik. Aha. Bo, re sende ka ojwik romo jwik pi lembe nindo ma in ne ior, ior uti akeca. In ke ing'eyo sekre mi tic mwa. Auto or andha wo, calo jal mwa madit. Ono, ono nindo meno bepoko sende ba, bepoko sende kabisa. En ke ng'eyo nia sende ma epoko ca ka wang'e bidwogo. Dong ka tin sende moko beloro kumeno, kud wadieng', ka wang'e bidwogo. Kumeni ngo? Re an ayero nia kudi, kudi biro mwa kakandre na, dong kudi kebed ior dhano akeca woko. Aha. Bo, ka kumeno de, eno de iyero de. Lembe mar kwan zo bipodho wi are ma cuku kewo. In kewo peri piny, akewo kakae. Ni ka kwan opozo, ma kwan opozo i ayi matira ma in ikewo, ni ca ci wabinwang'o thelembe du. Kumeni ngo? An amito kibin awesi kudi kameni. Eno bo, abed afoyo paro peri ni kum lembe ka juneno kumeno. Mito jucok dhoge, eno dong aparo nia awinjo. Ono. Atiye boss. Ono, kop wotho nedi? Kop wotho maber. Aha. Bo, adaro poko sende miyo ja sa poko do. Ipoko? Sende apoko. Eno ke bibedo sekre ba. Iki dangu nia. Kan ibikwongo gweyo lembe swa. Ono. Boss, i kuloka cako con. Abithumi athuma wang' acel. In, lembe tie kumae. Sende ne cuk upoko. Poko i ayi ma in ing'eyo, nia ngo, lembe tie. Ma thelembe nia eno lembe romo kelo peko i kumwa kudu zo. Dong umito wagwokra i lembene. Re aneno bino kwo para mo kende to bedo. Re aneno dhano no zo gibetimo tic maber. Ai, tic ka bar maleng'. Jarimona. Ehe. Karibu ba. Umira. Ajoli. In, ahera kitundi be. Okay. Awinjo luongo peri. Eyo. Dong ang'eyo ngo nia peko tie ang'o muketho iluonga. Aluongi iri ja manda, ma ini ibenena indi. Adaro kelo cocaine nwo ndino kadiri muromo, ku njai kadiri muromo. Ma nuwaco wacopo poke e romo ng'om mwa endi, wacopo nwang'o kudo sende mi tugo ngo. Aha. Ang'eyo nia jal peri pi bedo ore mission pi nipoko sende candi ca, edaro poko sende ma wang'eyo nia nindo meni piny moko bicidho wok wa kokoro kokoro manda. Ing'eyo tego pa njai, nindo ma eno aneno jwika keca ba. Nyero sende ma apoko keca uketho kadok secrétaire para goyo nduru. Ewaco sende daro wok ler, en ke njai unu bemondo ku piny ne mange ma ing'eyo no. Bo, lembe tye kumae nia ya. Gino mito wakewanen maber. Ba secrétaire eno ne gisomo ba. Gisomo commercial. Moko ka juting'o zero acel jumedo ci, medo iri lembe. Kuno ke juwodho zero acel kende ci, jwigo iri lembe. Dhano musomo eno riek riek mi tuko ngo, dong ku tinde zoo wabetimo ku dhano mung'eyo kalamu no. Talfwa, eno de dong watho. Secrétaire para ne ma Stéphanie ye agene ba. Igene. Nyathin atimo kude kuloka indi. Ka dong bera ng'e wacu nia account, lembe zo ubelora lora. Bo, sende wapoko dit ba. Sende wapoko nikadho ma naka. Okay. Naka wapoko sende moko ni dhano 20. Kene kawono wacidho ni dhano 50. Bo, waketim kumae. Ku kuloka manyen mumondo iwa indi. Katek ene kan ebewaco kumae ndi nia sente ubejwik i company mwa, lembe tye kumae ndi. Dhano, wabetiyo ku dhano dupa. Macen ke cwiny dhano endi berombo ngo. Juruloru tye i kindwa ba. In ketim kumae. Kecok dhu marchandise mwa no zo. Ku bang' atu, man aparo ing'eyo nia egamo sente mi kilo mi njai adi. Dong mito ngo wakecok dhu piny ne no zo. Wakewa ter ka wakenen nia ngo sente mwa romo duogo ni nedi. Yan fa wundi ngo. Lemena ke ci time ugrasiri. Yang' con can, dica min ot para gam cidho bedo i prison de i yule mo kumeno. Wokiri ba? Aringo aweke dong wi vola. Wokiri, aha, ipo isi. Apo ipo. Wait ba. An can daro maka, mang'a moko ma akoso nia atim ang'o i kwo para. In ke weki. Piny, aneno ve duka itwio dhoge, ve lembe tye rac. Wek ayer iri. Loan ma agam i Uganda ca ketho piny no cidho thum, en dong amito ang'o, adok apodh i jela siga. What? I jela siga? Ng'a mito dok ipodho. Ma fodi umira adwog adwoga kud i jela siga nia lembe dong tye rac. Mito ngo jubed i jela siga. Ayero an, dong an acomo ci pare lang mac maro kani ngi de cidho wang'a. Umira. Siga ca wang'eyo kuca ma nang'o rabe sayo kwo. Kuloka tye sekre ba. Kuloka ma ineno ni tye sekre. Uweko kuloka mu ma pang pang mi biscuit gi kuno, kuno bier ang'o no. Ineno kit kuloka ma atimo kaka? Iri kuloka biri kwen dok. Kodi neno jogi ma thumba i kumi ba. An to jogi ma thuwa ni copa ngo ba. Mac para lake tek tek ma. In ineno ba piny ma apango no. Kite ma ineno apango ko piny nyamar candisi. Candisi de pango piny do. Umira, eno tie kuloka para ngo. Kuloka tye sekre. Igamu deni. I deni magani. Ma are ma jugamu deni ba, ma in de ing'eyo nduru mi go wo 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 no de. Ibemito mako kudo talent makara ng'a mi iri deni. Goyi be, an abino goyo mi deni. Ya lonyo ucoka dit. Lembe tie kumae. Lonyo ucoki andha. Awinjo nia igamu milion 5. Agamu milion 5. E nia edok o na dong aparo adi kuno ca. Kawado goca mazi gombe. Ai, moko imaza maza. Amazi uya tumeni do. Akeyer iri sekre pa kuloka. Umira, kuloka tie ngo nia ma ayi ma jubetimo ma ineno dhano lonyo. In mana sekre moko tie i ng'ei lembe meno zo. Nyero ijora wa. An acoro ngo. Ka nang'o pi coro nam dong mito jubicori ba sami dong. Lembe sende ma i bang'e tie sende ma kai coro de. Aye kite wego, kite ma jok oye kono de. Tie kumae. Ke inyuth ira do. An ma inena ni atimo kuloka pa njai. Eh? Kudi ikok swa. Wang'o. Eno top secret mune. Atwiyo dhoga kuflo ni. An atimo kuloka pa njai. Yeah. Mir ario ke, watimo kuloka mi cwiyo dhano. Hey, Yesu, yale. Yale, yale, yale. Yesu yale. Miti mama. In ke dong idaro winjo kum lembe ni ba. In do ka itim rero bat kawono de wacwi. In do ka iweco tap kumae. Ina gab sodo. Aluongo kawono de jubicwi par wang' acel. De ci ing'eyo ni bang'a ci. Kwong oli gino wo, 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 wo kumae ndi. Dong de wesi. Dong ineno i kuloka ma eno. Wanwang'o lonyo nikadho kuloka ma ineno tin abetimo ma indi. Ketho yale waradi. Iliwi. Aco piela, mana piela zoo i kuma. Nyero sama ka imol kum gino, dépend iri imol, re an ayero nia ngo. I kuloka ma eni remo. Nyero kuloka. Ibinwang'u sente moko ma bitero wii bor. Lembe nia ne kan amondo i group eno ca anwang'o sente. In kana en eni milion 20, 20, 20 ma jira para muno ca daro poko. Iba dhano. Iba dhano. Milion piero adi? 20, 20. Mungu, tra, tra, duogo. Ma eni de wabekuro dong, wakuro mwa dong. Kende kende nia rimo biwok i dhil maru kani. I thenge pa njai de wakuro nia njai biwok i dhil maru kani. Dong in ka iketi ibed ibemonyo monyo monyo kule pelo ku kuloka peri mi biscuit. Ng'ii nia lembe biromo ngo. Yeah. Eni ka cako kan, laro kan. Aha. Ehe. Jarimona. Tin itie ku wele pasweng'o. Bo, en de tie ku lembe moko manyen. Kile manyen ba. Kui kui. Ibetimo pang pang nedi? Jal, lworo benegi ba. Ngo. Ineno kite me kendo gocha buno. Ineno ayi me kendo gocha buno mondo ba. Ora ne en chika. Lembe tie kumae ni ang'eyo nia lem ukeli kendi dong dar koro ni ogo mo idar winjo. Akoro shanong kende na. Uli yal be maj bu. Lem uliel be mac ni tiang' mo man dhanu winjo marac. Yawa, cwi dhanu gi. Jai gi. Jai gi. Hey. Eno ke kuloka mukelo sente do. Aha. Eh, eno kuloka mukelo sente. Aha. Ini kuloka ini. Eh. Eno te kuloka mukelo sente. Ini nano ngonya ine dong tiene. Kene en kite ma tie kuda. Ka ba ya ibedo leke leke fi wisha. Aha. Utari do kawoni dong milion utie. Milion tie master. Ngo, ngo, ngo. Nen kite ma tie dal in kudi kudi ke umie. Ngo, ngo, ke umie. Lembe tie kumae. Ayie bre kumae. Nyingi pia lukan. Lembe tie kumae. Shanu ve mi daro mo di ti mo ai. Era winjo secret. Mito ngo dong itie acel mi kindwa ibecidho ni timo tic. Iwinjo? Ngo ya bicaku kana daro kana. Eh, eno tie lem ma yot. Ne kuma nia ya. Wamiyo iri, wamiyo iri genji do. Kan imalo pene lworo njai, wacopo miyo iri genji ma ni ai i Therawili, ni dok yor i kuda genji jupu kelo gini loro yor i mukambo gini. Gini lworo piri njai i esemple mama na. Kuno ke kan imito ni thumo ng'ut dhanu gino, waketho piri sengi ni tepo cwi ka indi. Yei. Yoru moyo gi iya wuogi ka inde, waboli piri klong keno. Ine bare dhanu mukadhu cino noci abeka, abeka. Kuyir mutiki, kuyir mutiki. Kudiewi mung'elere. Wang'eyo nia icopo gudo dhanu aguda kende, si igudo dhanu tong', ng'atu ne timo ngo ede. Ni law mar thore. Eno. Dongo madongo mabore. Eno. Nyo eni. E dong' i kind tic ne ang'eyo nia kokoro moko mi before tire. Wawaco kumae ni apiny ma julwongo nyinge tie siri i tic mwa inde. Wagwokra kodi jung'ei nia nok de nia wabetimo kuloka mi njai kodi. Eni de mi nena adaro mia kuflo mi kilo 33 amono ko dhoga. Tunge. Atungo dhoga makosa mbe. Abigoyo simu ni Jera. Unu, bino an. Eh, bigam, ugam daro lem tiyo kode. Eyo. Kumeni ba? Ngo kumeni. Eyo. Kule bengi. Eyo. Eh, nyara yire bidogo funi manyene. Ana tima nyere bro. Ba, the jara kel sende peri. Eh, ba lema kuto, ba lema mwa pengele, pengele be jam ne. Izo sende do jam ne, do complain. Kayu ba, lem mbe, wala weshi wada wacoko the program neno. Jara ko penji bara do mar pir gin kinde ku dhanu. Maku dhanu ku sende. Ku lworo njai do mara cen. Ba, ana neno nia maku dhanu no ma shipero yot. Bo, de le ma ku pi. Eh. Eh. Mange ke, bo, njai gino wabe ginde, dong eno sene lori wotho go muromo. Ii, milion ariyo tie. Milion ariyo? Eh. Ii, na ku weshi milion 20 do. Ba do, do mero, do mero kuca. Lem moko medo ake go simu wang' acel ni boss ni wang' acel. Eh, jar ng'e yenga ariyo nwang' nado leme do alar dhogi do. Ngo kosa ngo. Eh, yenga ariyo? Ah, ber. Stefani. Mito amiyo iri kom moko. Kom ne tie nia acimii milion acel ma cash. I milion acel ma ami. An abecimiyo franga eni iyubiri kuda, iwok i ndaki. Sama iwok i ndaki tap, inwang'a wubino. Eh, moko bo meri keno. Mumeri tap ci, ibibidhe nia yo nia, wacidhi hotel yo kwena karo bino kane, i banga. Sama tundo ca nyono the ie, atero wang' acel. An bi mira yenga ariyo kende wa. Afoyo wec peri ka iweco kameno, lakini ber. Ka iciketha i lem matek ma kameno, takura ilar imi sende ni lar ubed cash. Sende tie, ende ban wec sende tie cash wang' acel. Lembe, lem iciketha ie no tie lem matek. Ah, ngo, iye lem mara icopo romo do. Ongereka. Yes, sir. Eh, chur kae. Abiro. Shop iri tie. Wu kanena ndo mi tic wutimo ngo, kaka kwenda daru tundo do makadha abic ma jumaku dhanu, judaru ma jubelwongo sente ka cigony ko dhanu, wi dhanu jubenwacu thumo dhanu mudaru tho, kawoni njai jubelwor i kind pacu, wuneno ngo tic ma tek nedi? An ndo mi ndo i lela waca ku wotho, wawotho de dong ngo. Wuneno lem maeno, kara manena kaka ndi ubedo, wube kuru i theni kandi mananu. Tieni ketho weng'u ma tek i lela kumae, cing' jumaku nyathi pa muzee, podi dhako nyathi gony ku sente. Kawoni neno lem maeno, lema wubeneno wutimo ngo tic ma tek bo. Cine ma cimadhu kong'o kwe, anwang'u co moko belworo njai, giringo ng'wec maber. Ah, kadi cuku cimadhu kong'o. Lema rac umbe meno tu meno. Iwo adaru winjo da keri rapor kaka nde. Re uketho weng'u ma tek i lela, ti lema na jutim sa ci the lembe, jukinwang' com betimo lembe. Lembe binwang'o ni zo cobedo grup acel, lembe bitimbre zo ka ma rom. Dong pud wakeketho wang'wa i lela. Boss, ineno me dong ba polisi utie pa tui ba? Patri. Eh. Patri jutimo doko kani kaka ntie. Eh, eske ineno me dong gidoko ger marac. Kama ka eri ba. Ba polisi mi neno mbe timo patri nzoba. Gicoko kidi ma kidi ere mi kalembe ton. Ka gibielo. Eh, kidi ngo. Atumi be neno gibielo. Nyinge de na umbe iye. Eh, moro mere gidoko ger ma gwei ba. Eh, gidoko ger? Eh, do. Komanda Madesa, gimera motimo mbe. Wan ni ko shi di koloka na kwa buru goy, sita, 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 kwa ulunga ndaka tira. Dong ka kumeno ure munena yima ko mucobo gogru ko. Alworo ngwaro mbe, bishing shone ba. Dong aneno rebo. Jale ndi aneno timo tic maber ba. Eh, boss. Ah, etundo. Yeah. Boss, an abino eni dong. Bino. Yeah. An ke dong akelo. An amita foi. Yeah. Aneno nia tic iri ma kwong' awotho maleng'. Kara tic mayot pare. Ina ya, mayot. Ya, ya, ndera, ndera yani. An dami abedo ka cayo nia ina ng'uto goi piny tende ni mak no kende. Eh, dongo madongo mabore. Okonyi. Atundo kana mako jala kana ng'wenye anyonyi kidwande. En etie yor geno. Sende mondo. Jala dong wawaza la dog. Wadhi shida. Sende mondo. Akosa ko. En ke, dong sende pare. Milion ariyo jumi. Ariyo kende do. Eh, wabemedo. Eh, ariyo. Mino jukela bitin tisi kato medo dong. Wa, ino dene awinjo. Eh, eni dong milion adi, abora. Ngo yero chembe nyenye nange bedo vent do. Ngo, eno tie tic ma caka. Mito ke ng'on milion 10 ca. Ibe shisha. Keth ang'o? Keth miya mora i kumi. Macen itim tic ma inwang' kudo milion 20. Milion 10 ubed dong kendi. Ngo mira Ka tic kendi. Ngo mira sende. Dong mira milion tic. Abora re. Bedo tie pa. Mira tic acidhi. Dong in kendo na anena. Ndo meni kuloka pa rimo re ubetimre nguba. Kuloka pa rimo no. Lundo sende la iye ba. Sende la iye ba. Sende kazo mama. Sende meno kadho lundo mai. Milion 20 pare. Ta. In wang'e pare wang' acel. Na ba master moko dare ciko bangi da wuot kuno ba. Bangi. Da chap. Ba maître. Uriyo ni lady. Uriyo. Ang'eyo nyaka ubedo kwe nang'o bedo i kum business. Ya, business tu. Mitenge peri wotho nedi? Jal fwa. Icoko dho njai urombo. Njai, acoko urombo. Lembe ma rac nyaka kwere mondo eni ba polisi ube gol del piri dur ba literi di wi nam kwe. Nam de dwarere ngo. Eni. Kama naka njai loro kani. Kama naka njai wotho awotha iwa iye zo de ni dho nam kwe ndi. Ngo, wung'eyo yo mubiwotho i iye do. Watieko yo ayi adek ma tung' tung'. Ni an re mondo eni para na maître. Ka wuonora wotho para i wang'gi ma ginena ka akadho. Ne gimaka ngo. Eh. Ci dong wabenwang'o nyathi lem moko lundo milion dong ube njai i kom gica do. Endo wacako ko ko pinje ke deni. Aneno kit kidogo. Ang'eyo nia. Eh, tic ne aneno nia en jutimo avec beaucoup de prudence. Inwang'o nia ka ibetime mito nia nang'o ya kucu ng'ei ve itime gi tie rieko. Tie rieko. Sekre mi tic. Re, an ang'eyo ngo ba boss, kite ma coca ciko ko njai ca. An na njai no duke mi moko. Njai tie. Alar pa rimo no de. An ang'eyo ne linyu pani no. Wamiyore nok ba? An re aneno. Wamiyo ngo kadho mwace. Njai okadho mwace. An aneno ng'eto ni bang' Chandi ca. Adaro miyo lonu daro doko le. Mitike woth piny ma wotho. Kawoni wotho ma kute Chandi ca de cako besenda. Ma ve nia ubeci kire ira lembe. Eno gi peri. Lembe ma kumeno ci. Cek da iluki uki ngolo. An gira gira de te ba chui ba. Utieno ca, an dong atimo misio do. Keti ng'om. Go keti ng'om. Ing'eyo lembe tye? Eh. Keni ka wodho sende cako be voi ci, in re mi culo ki sende, aparo ci ma in ung'eyo ba. Eh. Eh. Keni ka wodho sende be voi, in re ma juwodhi ka kar sende ci. Eni nunu neno nia piny wodho an e won jarimo na tele. In ci ang'eyo jarimo, tuk ario kok romo nwang're kumi. Eno kinang'o dara. Kumi mutie no. Eno nang'o dara. Eh, waderi do. Timo waderi. Timo ko mai ndu tek kene ka wodho sende. Eni kara zole kene kumeno ci. Awodho litra moko acel kende dungere o. Litra acel ngo. Litra acel kende ngo. In kada ujuwa zole litra 15 de peri dong ka ke. Ma so de para ne zo de tu. Akele wa de na ka ke. Ba jadi kitimo kuma nia. In ci. An anang'o. In ingene jura mo wodhre ngo kumi no. Kane ni digi. Sika ko juwa. Sika jumaka ju wabino gonya ulo. Eh. Ng'eyo ya ka lembe cako bedo ko tek. Piny ma ju la ju kaba kaba ku kwong'a kudi jo zo bebedo lworo. An de re para. Alworo. Shida, shida. Eni ka so para ni siya. Ada siyo. Eni ni dong mina kwong go tura. Na aromo ko para aketa ceng' ci ng'om. Eh dong. Ubele mo pare bike ru. Ngo ju ma wotho di wuono gibi ginde. Gibi santi. Gibi santi. Yes. Atelo sana na gibi santi. Mo tari adek ko ma ineno. Ba, wacidhi. Wacidhi. Kite ma kawoni beneno ko lembe ne kido ngira ko nini? Boss, aneno nia cwinya bino pido manano. Neno nia lembe ne bewotho maber. Eh, aneno ewotho maber. Dhanu adi mukelo makuta? Dhanu ario re mukelo makuta. Ng'at ma? Eno mange jal ma ceng'e jumaku ca de ukelo sende. No, jal mo ma nyere kuma. Eh. Aha, en de kelo sente. Eh. Ya, nen ya kuloka mo aori bang'e. Jere kelo ngo sente? En de nang' ekelo. Ekelo sente. Eh. Ci neno aloka aloka mondo ci. Omondo. Aha, mito ya cwinyi biga pido manano. Eno ke ing'eyo nia sente ma jugamo, tie sente ma jugamo, ba dhanu benya ma tundu mir adek. Eh, sende mo ma fodi ni woko, tie lee akeca. Eh, dong in de aneno nyang' i tic ma itimo maber. Dong itang'o salaire peri mi dwi meni, ake medo i kume. Kumeni. Ka kumeno re na iweco ber. Itimo tic matek akeca nindo eni, man imiyo ira rieko de dupa. Dong sende i bang' ung'ino de fodi mange bebino, man ki jal manyen, ugeno sende no de fodi, en de edok i tic kendo, ang'eyo nia de ni bang' acel, ariyo, adek, nang'o sende pare mondo. Kumeni ba? Ber. Dong sende mumondo ci, in calo secrétaire, miti wukiewa akiewa, adok abed aneno. Ng'atu timo tic ber ngo ke, keni wahero nyang'o. Eculo gire gire, en gire gire. Dong calu in secrétaire, de ing'eyo nia ka ibetimo tic ber ungo, wang' acel an aromo lokre kuno. Dong miti itim tic maber. Kumeno boss awotho ki eode. Ng'atu ma ni rimo meni kani? Adaro wotho doko kwe, na atimo na meni nedi? Eh, Mungu, ka tic doko ira dong ngwika kumeni. Avuto doko yenga dizo i the ba chui ka kuro dhanu ne kwe, na atim nini bo? Wia, wia, wia regi, ba wia rego ber. Ake cia kuc, ang'eyo gin ma atimo. Ang'eyo gin ma atimo, tundo gore ma kwa. Jera. Jera, ibetimri nedi? Fodi tundo de ngo iki. Yenga re tum wen. Yenga re tum, e do ko bang'a de so fodi tundo ngo. Aha, ng'ado ng'ado gore. Mondi, mondi. Eh, boss. Eh, utima ber. Eh, umi ira ibot bot mit ku kongo. Ibot bot na. Eh, boss, antina wotho complet. Eh, na abeshika simu jucidhi gini. Eh, eh, macina wotho complet. Aha, tundo gore. Pinye do. Nwang'u. Aha. In Jera. Gam mo acel, iciketi test. Eh, fodi tiro. Ni kec ing'eyo nia etiere ma macoko kuno. Keni ma ka wotho kuno ma cou wotho. Ba. Keni piny ceke ma jukelo wapimo ndhu. Boss wotho kuno. Njai, ang'o piny co wapimo? Moko wok mtu kuno ma jiem ka co moko ma. Aha, lembe moko pe. Jare mona. Ayero iri kite ma lembe thuwa kudo ira. Shei, shei, shei. Kawoni eni, aneno nia kite ma kop mwa daro, odaro lokre kudo i. An amito ke mondo i plan B. Plan B para tin e. An re ng'atu m'ucwio rimba piny. An ya jucwia. Winja ba. Apozi ya ng'atu malaika rimba piny. Sende ca re co daro miang. Sende ca an agame. Sende ca daro nyotho. Para. Ene gin ma aparo, aparo i wiya kwindi boss ca. Wanege. Wanege ke yi mako ma. Wek iri jalwono lake nyang nyang moko ba. Amake system ma nya cieng'ni mituko ngo, dhanu ma lake nyang no jumako ber ite. Ngo, kosa ngo. Ite. Ngo, adagi ngo. Ite. En ke plan, ke loro be plan ma tiyo. Plan para tie kumae. In abi ori ibicidho lwar i polisi. Kara jucidh make. Aha. Nia ebenego dhanu. Yeah. An lundo, kara lundo nia ilworo iye ba. Amiye pwazo. Pwazo ne ka amiyo ire, pwazo ma lundo ci wodho kode sende kud i kume. Emadhe tap ci anyutho ire wang' acel nia amiyi pwazo, ka imiyo ngo ira milion ru ka itho. Pilembe anti pwazo ne de ni bang'a. Wa plan pino de re nyo rongo ci. Nyo an atero rimo ngo. Bang'a di an atero rimo, en fodi jumacidho ku rimo ne teste ngo. I teste. Tayo jala wobi moko. Kara pinje de jucidho teste. Iparo nia rimo ni tundo ko ci nia jojo. Zo de ma in ageno pa ne jutungu kunde. Oh, wek ayeri nia an de re gin ma atero ca de atero rimb guok. Yesu Kristo. De fodi abekoro. In fura tongo. Wek ya lebo. Dong re calo yero no. Koni boss kane dok ang'o ci to eci go wiwa mo. Tare mona, an plan para ira ke time bu. Ngo, lembe mbe. Para ke time bu. An report abiteri police. Kumeno la. Kake sina no police ne kuma so jai do. Ma polisi mesa ya, wakoko de wa kugi. Kana mon ci polisi. Jalo sing ayero kuma indi nia plan moko bisa. Ngo, bo lembe moko medo ngake ake tira ci polisi kuca manjera. Kumeno. Onu mi mito ira ngo nia. Boss jila mzungu ma. Jila mzungu ladit, rim, rim guok. Imito nia rim no ni rim guok. Rim guok ma rim guok do, in di ke ati ne ta do. Okay. Nen jalo bi riek ladit ba. Kel ba. Riek mi wakati con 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 con. Kana mito fa ko ro. Bo, en ma kumbe. Pe lwonge, aga miro, ebin egam dong sende pare. Rimo no utie maleng', wabecweyo. Onge ba tukio na icolo kumi no. Aha. Cik mwa tap, udaro make, cik mira degu. Cik mira degu, icolo kumi. Wow, neno lembe otuc kabisa, te lembe wanwang'u. Jala juma kuna ni eno. Akele ni e. Jalwo, in kawoni ci iweco, in ya nyongo. Kinde ma ineno nyongo ineno wang'a on bedi e kica tek, kara wan de watim kwa keth mwa. Ineno ke nado daro sao te lembe de i moko ci lembe daro foco para. Mere ka in adek neno pare, anind aninda kaka nitie kuno de, wur ke tima ang'o ang'o pirang'o. Bo, komanda. An calo ibipenja kumeno, lembe ca adaro neno ayi ma giweco kudo, ang'eyo ayi ng'atu m'umaka ca. Ma nene ineno ng'atu ne, ing'eyo ng'atu m'umaki? Ang'eyo ng'atu m'umaka, dok bende aneno lembe ma gitimo, ka acidho, wec ma giweco acidho awinjo. Bo, kawoni wacak yo wis pir na kewa ba, kara wek ufacilite iwa lembe no. Gitimo kuloka pa Njai, gicwio dhanu, gimaku dhanu calu ayi ma gimaka ko, judok jugonya ku sende. Oro tap ayi ma wacitimo ko lembe ni eno. Kawoni dhanu ca icopo cinwang'o ayi ma neni? Kite ma jumaka ko, ayi ma wawotho ko, re jutwio wang'a. Re ayi wotho ma wawotho ca, dhanu ma bewinjo, awinjo dwand boss Sami. Sami kani? Boss Sami eni do. An ke in kudi dong icitim lembe ma dong nyale mi ciwu wadi ng'e ba. Ngo, atimo lembe ma nyang' timo lembe ma kumeno. Sami, mange jadit ung'ino ca. Ari sekreter ne tie ginde. Sekreter ne bedo ma neno dhanu ma idaro ng'eyo no, de ja do dhanu ma dong wacimak, wacitiyo. Eno dong dhanu ma dong adaro ng'eyo. Re wakwanya lembe meno kud ube lembe ma nia cici do ba, Sami ngo ng'a copo timo lembe meno. Etie lembe ma tira mandha. Ceng' ma jutwia, jumaka, jurwaya i mutukari, wacidho jubino weka i ot moko ma dhugola ne mbe, kan adwogo anwang'ra nyani kar timo keni. Re dhanu ca iwinjo dwan gi bedo. Awinjo ma cuu mandha. Kawoni, afande Reka? Present. Forme co wedu no kawoni, bokendo zwa Sami kuna, udwog kude kaka antie. Kuno ke na uke cak co pare, wakacak keth. Itere. Nito wake co mak co pare ca. Utim pio pio. Jalwo, ineno kite ma watimo ko tic keni. Iromo wondowa ku rimb guok? In iparo nia wambe ku machine ma pimo ko rimb dhanu ku rimb guok keni? Cunge, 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 boss, watimo kumae. Ke mi ca. Kira, ngo, mii ira peria, kala etie 2 minute. Awok, saa ma adwogo, ka adwogo re ma cita do mino tara. Jalwo, bi. Nga lembe ma kumeno wakati ya con. Ucak tic i kum jalwo. Lembe timo mendire, lembe kiara lo kara ngo. Ici ma. Acita mino do. Imito wanyi shukuru isi. Okay, this nani, pow. Kor do, kor adok ku rimo. Dana. Ana gin ma leba. Baba ka wawek e film etimo no. In ma ko wek jalwo inda ndama do make. Baba ka wawek e pim chance par mira dege. Bo, re de jalwo ang'eyo nia eringi bo wang'wa. Wabegoyi. Lero, wabemii iri bang' ario, mwa ko 2 minute miero. Wabemii iri bang' ario. Ka pira bang' ario no, lele paro nia be ni pira dek dong. Aha. Ashikra. Lembe moko mbe. Patron. Aparo nia atundi bang'i. In itundo ci, itundo de ber. Aneno lembe peri be nyo rombo ngo. Pirang'o? Kuloka peri bewotho ber ngo? Lembe tie kumae, ing'eyo saa moko ka jubetimo kuloka, education bedo education nambo. Ing'eyo whisky moko de, au ka wino kaeni na, wakiwa bedo kude dhu mesa kaeni, wanang'u ka wawotho koro. An abenang'u whisky ng'inya, ka kuloka para becidho rac. Wanang'u mo whisky. An de ke anang'u, dhanu mi wiya, ing'eyo? No. Ing'eyo tic ma abetimo e? An de dhanu tie i wiya kwe. Ang'eyo. Ma nang'u gibede yal uno. Oka kud isunyi gen, kel mi verre moko bo nang'u koro no. Aha. Elu, wakiwa nang'u whisky. Lembe moko mbe. Basi, ing'eyo patron. Aneno nia whisky mo de wanang'u tumeni. Nang'u nyathi pi moko, mia litre de miro bibedo tie. Kiting'i na saa saa ke mi wanang'u to ke whisky ne lake bisendo tek. Tie ne. To lembe tie ko ma nyinga. Boss, lembe tie kumae. Aparo nia whisky no de idaro ni madho. An amito abin ayeri lembe ma thwolo thwolo. In de dong tin ibetho. In iweco kumeni. Itho ne ke whisky ma akelo m'imadho no ci dong imbe. Re aketho pwazo iye, ma pwazo ne antidote ne ni bang'a. Sende m'ibemiyo ira re ma bibodhi. Jalwo, ibetema ba. Lembe tie kumae, in de ne antis imiyo ira re wo kuvoya. Okay. Ci mito in de kicola kud i. Boss, ani to kare kok sini bara lembe ma atimo kudi. Ma in de imadho whisky ne, wakudu ceke wan iye, an kenda ma atho ngo koro. Oh, niero. Ibemiyo ira ka niero, wuringi. Ung'iro imito kwanya, icopo voya. Eni dawacidh i kumae, inde nya whisky m'imadho no, idaro madho poison. Ibemiyo ira kin waco million 200 mi dollar. Kaya, kan abemiyo iri kudu antine, ka ungo ke itho. An ke para cam modo ng'ina. Ung'ino, lembe tie kumae. Utho wun aryo no zo. Ini, kamera we isra aneno ni shika, ima. Ashiki do, ende mi ordre do. Jerani no ne wot. MK. Secrétaire de bino no, wot sente. In ke wodi, in ke wodi, antino. An timba, kawoni en, ka fodi sende mbe ci gini pe. Ng'enya kara lara tore tono, ino ang'o sende. Ayero iri kumae nya poison no betimo i kumi 48 heures. Ng'o, boss ni m'ineno. 48 heures ba. Bo, in ineno kawoni tu sani ikeli kaka an tie ba. En la mi wutab la mi ci weco kawoni, takudo de waci ketere pare krido. Ang'o, lembe meno pare, en e mandha, jalo landa mako, an ebedo nda wic para. Ere nyo peko de candre tira, en ci, ini ande na da koso nya cu mutim ang'o, ini m'ineno de bo nyano kama ikacwiya. Jubata cu inen ma ire ma romre m'itimo le marac nen ma ire. Wek ayer ni tok cen eno tero rimb gwok. Rimb gwok ma tero ca jupimo ci juno kara rimb gwok, anang'o dong' icere ma nang'o ma polisi bino gamo ko. Eka in ne ke samu ci timo le ma kumo ma in ne kara nyeju ne kibila ri bin iyero ngo keni. Koro kane lari tona. Nang'o da keto rapport na bekelo dhu keni ja polisi. Dong' dhu peko re. Re eni ba, m'ineno nyande ma can kende. To dhano mupong' kwende. To dhano mupong' ca ba. Eni poste mwa ca. Kawoni ka nang'o le mako kuna, an amito poste car ma jugam cika. Poste ne ute ng'a eno. Poste te Sami do, ya ko ka Sami. Bo, ka woni wunu ci gamo Sami. Bo, en kede ba, na ci gamo ko mo zo, ci mzee Ung'ino ba. Mzee Ung'ino. Mzee ung'ona ino. Re ka iyer uci gam Sami ne re ba, polisi peri mano ma yondi yondi no ngo ba. Giwok kuca. Sami unyono ke gi marac con de nyo jucwiyo gire ba. Iwe co in maneni, ng'an tie kura tum, ng'o do gina ana kela cicu gam mzee Ung'ino ca ba. Go de ka yuto adresse pare, so ikela ci gama bele ka wondo. Ngo ka wuon de jibe cicu nyo na de pa Sami. Dai pa Sami keca. Eyo. Allez, ke uyer ni con, ucidh pio pio, udwog ku Sami ku. Udwogo eni? Udwogo. Uroi kucan? Uroi yo, di pingo kuca. Ang'o malette makani m'icoko i cingi no ke? Bi kibili na k'iyer lembe an. In i ja polisi kud ipenja ku wo ba? Mbe, an ayero gima wang'ane wec. Wec pio pio. Sende m'ineno no? Ino zo sende. Malette no zo sente? Kibili, an fodi ayero lembe kibili. Kara dhano juru nega andha. Awun wa ikumu to karo ngebe shisho to shuto. Gisi ya aro gisi yo. Ung'ino, in de jukeli. Ugen sente, in k'ibino timo ang'o ka Wek ayer ni ndati ku sheti ku makai ma kir kir ma. Ma an adaro Ai, go ai, ai, Sami ai. Kwen tie dong' tolongong. De go Sami. Ago Sami tolongong. Ka Sami won mba ekwiyo de an, acoko wun mana dong' acoko aringo ma woko ka judola de ju bi jukela de. De judola do sa ma wok ku pa Sami pi ai i kuma i. Bin ka ka jucoko pier pata lo, ende pier amfungu mbero. Eni an aleko para, leka de nyong' ilworo in ko ke ni. Ya, eno lembe ba, eno rukun Sami ke. Ba prisonnier, kud utimere ba, unen bota mung'wele. Ane. Eno kawoni wukeci was kawoni niero, Ung'ino ca ke bin, man keci ci gam Sami de ke bin. Atundo eno. Sende no tie sende, ing'eyo tie sende maneni. Bo, Mokozi. Ing'eyo affaire ke, wa dwalubo ni ai con. Affaire walubo ni ai con, iwu in wa kudu tie dha mir affaire ni ai con, ma ima juyer ira ka iyong'o. Affaire eno ke ka wating'o ne, ineno keno tie 200,000 dollars, kara ni ting'o iri 100,000 dollars. Sende to adinya. 200,000 dollars. Ketho acako nying'a nya 200. Sende no ke ting'e zo imiya kaka in re ikebedo kakano. Ngo, wakitim kumae wapoko sa. Kumae, an apoko sa. In, tie re kumeno, re ng'ei nya an ma atiyo, ere atiyo ngo tic cara. Police timba tic cara. Lembe tie kumae nya an amito nya ti liberté, moko nya no, ka 200 ku pa nyingi no, de bare 200 ne ekeci bed gi zo, an re wek aweka ke. Bo, wuki. Liberté ca na do, in de ibici yom dong' kud i ot kakano no. Piny ma iting'o imiyo no, cal gi ma iketho no en e tie kizibiti, nyo wende gire tie 200,000 dollars, eno ma wabici pido ko. Nang'o con, kede krap con, de wabo gwo do yani, ekido ido giloko. E sa bedo ma con ba. Ibegalo kuno do. Iketho jubino timo mo. Venya ilwora de yini. Venya ba iko. An na mo. Umera, ugen sente. Jaluo tie dha marani tuko ngo, kende 200,000 dollars, m'acidho arwado sa. Ni kido sa, apo aso ca, apo aso ca. Amiyo ire dedo gishiro, dedo giketa pida. Enda sufu ni. Dongo do kake do kuli sene do shigo ga no do gene ne. Shek fuda ko shek andha ba. Eni ci gam Sami ne. Wa kako. E ca awinjo jubeyero nya wabecidhi prison Makala ga. No do waci kwoga kwoga ngo prison. Makala ca col col ma kikin ca sa sa. Yalle, yalle. Bo. Ya, samedi wang'a ba, samedi jucwali wang'a. Ka ko can de uketho ng'ero pare komedi pa jalu moko mugamo uwaco nya Makala de yar ca. Ini kono Makala de yar ne wabu ko romo ya. Mano mudo kono ke makani. Eno tie ja ratic pare. Eno tie ja ratic pare. Mana no re ma bici koro nya ima ne ma Sami tho ba. Mbe wan wanwang'o kite ma wanwang'o ko Sami. So wanwang'o Sami dong' daro nindo. Jal para acel daro ringo. Jal para acel ringo. Ale ma en tie mudwogo ko bici koro nya Sami tho nenedi, bo. Uke ugame ubi kude ucore kakae. In iyero kawoni ci koro jadit peri tho nenedi. Oh, ubino mzee Ung'ino. Mzee Ung'ino da ma jaratic mu ne. Umiyo ire poison i kong'o. Umiyo ire poison i kong'o? Ci re, ka won Sami m'umi ire poison ki zo, tena ku bir ang'o? Ubino pi sende keth ekwale. Sende ne bino 200,000 dollars. Ekwale ci keth eringo. Sente ne pod umongo ne ni kani? Wang'eyo de ngo nya eni kani. Ng'ina kaka para in m'iweco na rapport de ikeci koro kwa kandie. Ketho ka kumeni re ka ineno Ung'ino daku cidh i lae, Ung'ino romo ngo ku Makala. Fuda ke shani makofi. An ke le para ang'o? An abino secrétaire. Lem marac upe ibedo secrétaire, re kawoni in ibino goro pi lem marac, in de ibed i iye. An abino. Make uno so prison mu no, ci prison mu no romo ngo ni bedo kakan die, en de transfert mu no jubebino gamu becidh wu kuca. An abino pi goro piny m'agoro. Asu be igoro pi lem marac, in de idaro mok. Jal ma kuca jubesayo. Jari mo na ugen sente. Para dong' amok, dong' amok ka wang' acel, moko acel, icoko cama dala. An de nang'o cwinya bibiro kwar ci dong' nyaka won ire lworo dong' umaka. Ma tin lembe ne tie kumae ya. Ide ma ndhu ma ca ni kumere ma nya lworo lembe biro dara dara ba. Awinjo ngo 200, efoda ko dong' commandant mandha. 200 tie shek mi tuko ngo. Kende ating'o nwaco 200,000 dollars nya akegoyo kudo corruption 200, goyo waco ca tie kizibiti. Na kufu nya con awinjo ngo nya shek lokre ko. Eni kawoni le para julu jung'olo tieny an acidhi Makala, in icidhi lae. Ka Makala ke col e. Jal fwa Makala no timba co lae ca. Kayo. Jumoko bino cidho ni tundo tin de fodi gidwogo ngo.